ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܥܕܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܝܟܐ ܕܝܬܘܢ ܒܚܝܐ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܒܥܒܕܐ ܝܘܢ، ܐܝܟ ܟܠܗ ܚܠܩܝ̈ܬܐ، ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܠܐܕܝܘܡ ܡܢܕܪܫ ܠܡܙܡܘܪܐ ܕ 119 ܘܒܝܬܐ ܕܡܝܡ. ܡܝܡ. ܘܗܠܒܬ ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܐܢܐ ܗܘܝܐ ܝܘܢ ܦܠܚܐ ܐܠܗ، ܦܫܘܩܐ ܐܠܗ، ܫܘܪܝܐ ܝܘܢ ܡܢ ܐܠܦ، ܐܕܝܘܡ ܡܢܛܝܐ ܝܘܚ ܠܒܝܬܐ ܕܡܝܡ، ܝܢ قطعة ܕܡܝܡ. ܘܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܕ119 ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ97، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܡܐ ܡܘܚܒ ܠܝ ܫܘܪܥܬܘܟ ܝܢ ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ ܝܢ وصايا ܕܝܘܟ، ܟܠܗ ܝܘܡܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܠܝ ܗܓܝܬܝܗܝ. ܒܘܫ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܝ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ ܚܟܝܡܐ، ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܝ ܚܟܝܡܐ، ܣܒܒ ܠܥܠܡ ܝܠܗ ܐܠܝ. ܘܚܪܬܐ ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܝ ܒܘܫ ܥܩܠܕܪ ܗܘܐ ܠܝ، ܣܒܒ ܣܗܕܘܬܘܟ ܗܓܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܐܡܝܪܘܟܘܢ ܝܘܢ ܕܡܙܡܘܪܐ ܕ119 ܝܠܗ ܚܕ ܡܙܡܘܪܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܝܪܝܟܐ، ܘܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܗܡܫܐ ܘܡܘܕܝܢ ܩܕ ܝܠܗ ܐܢܝ verses ܝܢ آيات ܕܝܢܐ ܓܘܗ ܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ ܕܡܝܡ، ܓܪܓܐ ܕ97، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܗܡܢܚ ܗܡܫܐ ܩܕ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܝܠܗ ܟܬܒܢܐ ܕܐܗܐ ܡܙܡܘܪܐ، ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܟܠܗ. ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܟܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܚܙܐ ܗܝ ܥܘܡܩܐ، ܗܝ ܓܘܪܘܬܐ ܕܡܚܒܬܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܗ. ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܚܒ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܗܐ ܗܡܙܡܢܘܟ ܝܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܠܝܠܐ ܝܘܡܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܝ ܗܘ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܐܚܢܢ، ܐܟܠܬܝ ܫܬܝܬܝ ܗܘ ܝܠܗ. ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܩܕ ܗܕܟܐ ܩܡ ܡܚܒ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܗܕܟܐ ܡܘܚܒܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܝܥܢܝ ܒܚܦܨܠܗ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܠܐ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܡܚܒܬܐ ܕܗܘ ܦܘܩܕܢܐ ܝܢ ܗܘ وصية ܝܢ ܗܝ commandment ܩܕ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܫܩܝܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܗܘ ܚܘܒܐ ܫܪܝܪܐ ܕܓܢܗ ܡܢ ܓܘ ܠܒܗ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܘܦ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܕ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܐܓܪܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܘܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܐܢ ܩܪܚ ܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܓܪܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܕܛܝܡܬܐܘܣ ܩܦܠܐܘܢ ܕ1، ܡܟܠܝܬܐ، ܩܪܢ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܢ ܓܪܓܐ 3. 1 ܛܝܡܬܐܘܣ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓܐ 3. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ، ܒܐܡܪܐ: ܕܐܟܝ ܕܦܘܪܦܠ ܠܝ ܒܝܘܟ ܟܕ ܒܐܙܠܐ ܝܘܬ ܗܘܐ ܠܡܩܕܘܢܝܐ، ܕܥܪܩܠܬ ܗܘܐ ܓܘ ܐܦܣܘܣ، ܘܦܩܕܬ ܗܘܐ ܠܐܢܫܐ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܡܠܦܝ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܠܐ ܪܦܝ ܓܢܝܗܝ ܠܢܩܝܠܐ ܘܠܗܩܝܬܐ ܕܐܘܓܓ̈ܐ ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܩܝܣ. ܐܢܝ ܟܐ ܥܒܕܝ ܕܘܪܫܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܒܢܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. So ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܓܪܓܐ ܒܐܬܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܢܐ ܩܝܣܐ ܕܦܘܩܕܢܐ، ܐܝ وصية ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܐܝܢܐ ܩܝܣܐ ܕܦܘܩܕܢܐ ܚܘܒܐ ܝܠܗ. ܚܘܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܠܒܐ ܕܟܝܐ ܘܡܢ ܢܝܬܐ ܛܒܬܐ ܘܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܣܪܣܬ. ܚܙܝܡܘܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܡܥܓܒܢ̈ܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ وصية ܕܐܠܗܐ، ܦܘܩܕܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܠܒܗ ܗܘܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܝܗܘܐ ܢܛܝܪܗ ܘܚܘܡܝܗ ܘܗܓܝ ܗܘܐ ܒܝܗ، ܝܥܢܝ ܒܠܝܠܐ ܒܝܘܡܐ تأملات ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܓܘܗ، ܐܠܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܚܒ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝܐ ܒܠܒܐ ܘܒܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܣܪܣܬ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܐ عبرانيين، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܣܒܒ ܕܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܫܦܪ ܠܐܠܗܐ. ܕܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܕܫܦܪ ܠܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܩܪܒܢ ܟܣ ܡܪܝܐ ܓܪܓ ܗܡܢ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܪܫ ܠܗ ܐܠܝ ܩܕ ܟܕ ܝܘܢ ܗܘܐ ܒܩܪܝܐ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܛܝܡܬܐܘܣ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܪܦܝ ܓܢܗ ܠܗܩܝܬܐ ܕܐܘܓܓ̈ܐ ܕܠܝܬ ܒܝܗܝ ܩܝܣ، ܐܢܝ ܕܟܐ ܥܒܕܝ ܕܘܪܫܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܒܢܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܘܐܝܐ ܐܝܟ ܕܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܓܘܢ، ܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܒܚܙܚ ܐܝܡܢ ܕܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، ܒܚܙܬ ܐܢܫ̈ܐ ܣܒ̈ܐ ܕܝܢ، ܝܢ ܣܒܝ̈ܬܐ ܕܝܢ، ܟܐ ܦܠܛܝ ܠܘܟ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܒܗܡܙܡܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܓܘ ܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܢܐ ܒܣ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܥܩܪܐ ܝܢ ܫܘܦܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܡܘܕܝ؟ ܠܐ ܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܘܠܐ ܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. So، ܐܢܐ ܝܢܐ ܗܩܝܬܐ ܕܐܘܓܓ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܘܙܘܬܐ trivial ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܒܛܝܠܐ ܝܢܐ. ܠܝܬ ܓܘܗ ܒܢܝܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܢܝܬܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܕܗܡܢܬ ܘܚܙܬ ܘܩܪܬ ܘܦܪܡܝܬ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܡܪܝܐ ܒܟܬܒܗ. ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܩܕ ܡܢ ܓܘ ܠܒܗ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܚܒ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܚܒܬܐ، ܐܠܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܟܡܘܠܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ ܓܪܓܐ ܕ98، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܒܐܡܪܐ، ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܝ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ ܩܡ ܥܒܕ ܠܝ، وصايا ܕܝܘܟ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܝ ܒܘܫ ܚܟܝܡܐ، ܩܡ ܝܗܒܐ ܠܝ wisdom، ܩܡ ܝܗܒܐ ܠܝ ܝܕܥܬܐ. ܣܒܒ ܠܥܠܡ ܝܠܗ ܐܠܝ، ܡܢ ܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܝ ܒܘܫ ܥܩܠܕܪ ܗܘܐ ܠܝ، ܣܒܒ ܣܗܕܘ̈ܬܘܟ ܗܓܝܬܐ ܝܢܐ ܐܠܝ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܬܘܟܠܢܐ ܕܝܗ، ܝܢ ܗܘܐ ܗܝܒܝ ܕܝܗ ܣܒܪܐ ܥܠ ܐܠܗܐ، ܠܐ ܙܕܥ. ܐܘܦܢ ܫܩܠܬ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܚܢܢ ܪܒܐ ܡܢܗ ܟܐ ܚܙܚ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܪܒܐ ܩܘܝܬܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܪܒܐ ܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ education، ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ ܝܘܠܦܢܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܚܕ ܣܗܕܘܬܐ، ܝܢ ܚܕ degree ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܕ college، ܝܢ ܡܢ ܚܕ university. So ܗܡܫܐ ܠܗܕܟܐ ܐܢܫܐ، ܐܚܢܢ ܓܘ ܥܝܢܐ ܕܝܢ ܓܫܩܚ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܘܣܠܝܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܘܦܢ ܗܡܙܡ، ܐܢ ܐܢܫܐ ܒܐܡܪܚ ܩܐ ܕܝܗ، ܕܐܬܝ ܠܐ ܗܡܙܡ، ܐܬܝ شهادة متوسطة ܠܝܬ ܠܘܟ، ܐܬܝ شهادة، ܚܕ جامعة ܠܝܬ ܠܘܟ، ܝܢ ܚܕ college ܠܝܬ ܠܘܟ. ܗܕܟܐ ܓܫܩܚ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܡܢ ܩܡ ܬܪܥܐ ܓܫܩܚ. ܐܝܢܐ ܡܪܝܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܠܒܗ، ܡܪܝܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܚܕ حكمة، ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܚܕ wisdom، ܚܕ ܝܕܥܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، ܩܕ ܐܝܟ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܒܬ ܝܗܒܢ ܠܘܟܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܩܕ ܒܬ ܟܠܝܬܘܢ ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡܝܬܘܢ، ܠܐ ܡܨܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܓܘܘܒܝ ܠܘܟܘܢ. ܫܘܠܐ ܠܐܟܐ ܝܠܗ. ܫܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܘ ܕܪܓܐ ܕܝܘܢ ܫܩܝܠܐ ܐܢܐ ܒܡܘܕ جامعة ܝܠܗ، ܘܟܕ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܣܠܘܝܐ، ܝܘܠܦܢܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܒܢܚ ܠܝܘܠܦܢܐ ܕܥܠܡܐ، ܐܠܐ ܒܢܚ ܠܝܘܠܦܢܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܐܝܢܝ ܕܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܥܒܕ ܠܢ ܥܩܠܕܪ̈ܐ ܠܥܠ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܚܫܒܐ ܝܢܐ ܩܕ ܓܢܗ ܝܢܐ ܥܩܠܕܪ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܗܡܙܡ ܗܘܐ ܙܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܡܢܗ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܩܡ ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܝܘܣܦ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܡܪܝܡ؟ ܐܝ ܝܘܠܦܢܐ ܐܝ ܝܕܥܬܐ ܘܡܝܟܐ؟ So، ܟܐ ܦܐܫ ܛܫܝܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܢܢ̈ܐ، ܦܐܫ ܛܫܝܐ حكمة، ܝܢ ܚܟܡܬܐ ܕܡܪܝܐ ܕܝܗܒܠ ܠܗ ܐܠܗܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܚܢܢ ܠܕܐܝܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ. ܠܕܐܝܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ. ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܡܠܦ ܠܘܟ، ܐܝܡܢ ܕܚܩܪܘܟ ܘܫܘܗܪܘܟ ܘܪܡܘܬܘܟ، ܐܝܡܢ ܕܡܪܝܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܝܠܗ ܕܚܩܪܬ ܠܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܚܩܪܬ ܠܓܢܘܟ. ܕܟܘܪܘܢ، ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܡܢ ܡܪܝܐ ܡܪܢ ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܡܢ ܟܣܐ ܕܝܡܗ ܕܝܗܘܐ ܣܡܝܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢ ܟܣܐ ܕܝܡܗ، ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܠܕܐ ܡܠܘܐܐ، ܡܢ ܟܣܐ ܕܝܡܗ ܣܡܝܐ ܝܗܘܐ، ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܡܪܝܐ ܚܙܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܬܟܪܝܬܘܢ، ܕܐܟܝ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܦܪ̈ܝܫܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܐܡܝܪܗܘܢ ܩܐ ܕܝܗ: ܐܬ ܦܝܫ ܠܘܟ ܒܪܝܐ ܒܚܛܝܬܐ، ܩܐ ܕܝܢ ܡܠܘܦܐ ܝܘܬ؟ ܡܘܕܝ؟ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ حكمة ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܚܙܝܐ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ جاهل، ܚܕ ܐܢܫܐ ܣܟܠܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܝܬ ܠܗ ܦܪܡܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܦܪܡܝܬܐ، ܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܥܩܘܒ، ܟܠܗ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܡܢ ܠܥܠ ܝܠܗ، ܡܢ ܫܡܝܐ، ܡܢ مواهب، ܡܢ ܚܠܥܬ̈ܐ، ܡܢ gifts ܕܐܠܗܐ ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܣܡܝܐ ܩܕ ܕܒܪܗ ܦܘܡܐ ܕفريسيين، Pharisees، ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܘܙܕܘܩܝ̈ܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ، ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܗ ܐܘܢ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܗܡܙܘܡܐ ܓܘ ܦܘܡܗ، ܡܠܘܦܐ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܘܐܚܪܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܓܘ ܩܨܬ، ܚܙܝܬܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܫܒܚ ܠܐܠܗܐ ܣܒܒ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܪܐ ܫܒܚ ܐܢܬ ܠܐܠܗܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ ܝܠܗ. ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܛܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܛܝܐ. ܚܙܝܡܘܢ ܗܡܙܡܬܐ ܕܚܟܡܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܐܚܟܝ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܢ، ܐܢ ܗܘܐ ܣܡܝܐ ܘܗܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ. ܐܢ ܗܘܐ ܣܡܝܐ ܘܗܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ. ܘܛܘܒܐ ܕܐܚܢܢ ܟܠܢ ܗܘܚ ܣܡܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܦܬܚܝ ܥܝܢܢ ܓܘ ܒܗܪܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܓܘ ܥܩܠܕܪܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܓܘ ܚܟܡܬܐ ܕܡܪܝܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܐ، رسل، ܫܠܝܚ̈ܐ، apostles، ܡܢܝ ܡܢܗ ܝܗܘܐ ܥܩܠܕܪ؟ ܡܢܝ ܡܢܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܝܘܠܦܢܐ؟ ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܠܘܩܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ physician، ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܘܟܬܘܪ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܕܟܘܪܘܢ، ܒܚܕ موعظة، ܒܚܕ ܡܟܪܙܬܐ، ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܡܘܕܥܪܗ 3000 ܓܢܬ̈ܐ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ. 3000 ܓܢܬ̈ܐ ܩܡ ܡܕܥܪܗܘܢ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܡܙܘܡܐ فلسفة ܘلاهوت ܕܓܢܗ، ܐܠܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ فلسفة ܘلاهوت ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܝܗܘܐ ܡܠܘܦܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܕܝܘܡ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܩܪܝܐ ܝܘܚ، ܘܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܘ جامعات، ܘܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܘ، ܐܕܝܘܡ ܒܥܝܚ ܡܕܥܪܚ 10 ܓܢܬ̈ܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܕܡܕܥܪܚ ܠܗܘܢ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܫܒܩܐ ܩܕ ܦܠܚ ܒܝܢ، ܩܕ ܕܩܪ ܒܠܒܘ̈ܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܩܕ ܡܕܥܪ ܠܗܘܢ ܠܓܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ فلسفة ܕܓܢܢ، ܘܠܐ ܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܪܝܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ، ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ، ܕܝܢܐ ܣܝܦܐ ܡܪܐ ܬܪܝ ܦܘܡ̈ܐ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܣܝܦܐ ܡܪܐ ܬܪܝ ܦܘܡ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. So، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܕܟܐ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، حكمة ܕܝܘܟ، وصايا ܕܝܘܟ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܝ ܒܘܫ ܥܩܠܕܪ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܘܫ ܩܡ ܥܒܕܐ ܠܝ ܗܘܢ ܚܟܝܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܝ. ܘܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܝܗܒܠ ܠܗ حكمة ܩܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܩܕ ܒܠܟܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܗ، ܕܫܡܢ̈ܐ ܓܗ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܝ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܕܟܠܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܣܛܢܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘܗ، ܒܐܡܪܐ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܝ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ ܒܘܫ ܥܩܠܕܪ، ܒܘܫ ܚܟܝܡܐ، ܝܗܒܠܘܟ ܩܐ ܕܝܝ حكمة. ܘܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܒܓܢܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 19 ܘܓܪܓܐ ܕ7 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܫܪܥܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܡܪܝܐ ܕܠܐ ܠܟܐ ܝܢܐ، ܕܠܐ ܡܘܡܐ ܝܢܐ. ܡܕܪܣܢܐ ܕܓܢܐ، ܣܗܕܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܡܗܘܡܢܬܐ ܝܠܗ، ܘܟܐ ܥܒܕܐ، ܝܗܒܐ حكمة، ܝܗܒܐ ܥܩܠܕܪܘܬܐ، wisdom ܟܐ ܝܗܒܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܢ ܡܢܝ ܕܝܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܒܘܫ ܗܘܢܢܐ، ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܝܗܘܐ ܒܝܗܒܐ حكمة ܩܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܩܡܘܕܝ؟ ܡܕܪܣܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، college ܕܝܗ، university ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܝܗܘܐ ܡܠܘܦܐ، ܘܡܠܦܢܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܐܠܗܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܕܥܒܕ انتباه ܐܠܗ. ܡܕܪܣܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܠܗܐ ܗܢܘ ܕܝܢ، ܘܡܠܦܢܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܡܪܝܐ ܒܓܢܗ. ܟܡܐ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܡܠܦܢܐ ܕܝܘܟ ܗܘܐ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ، ܡܠܦܢܐ ܕܝܟܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܗܡܙܡ ܓܘ ܦܘܡܘܟ ܘܓܘ ܦܘܡܟܝ، ܒܬ ܚܙܬ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܝܐ ܐܝܡܢ ܕܗܘܬ ܡܟܪܘܙܐ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܒܚܝܐ، ܒܪܥܫܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒܒ ܠܝܬ ܐܬܝ ܕܝܘܬ ܥܒܕܐ ܟܪ ܐܠܗ. ܠܐ ܝܘܬ ܐܬܝ ܕܝܘܬ ܫܚܠܘܦܐ، ܐܠܐ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܓܘ ܦܘܡܘܟ ܒܕܩܪܐ ܝܠܗ ܒܠܒܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܡܪܥܐ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܒܠܒܐ ܕܗܝ ܒܟܬܐ ܕܝܠܗ ܝܬܒܬܐ ܬܡܐ ܡܪܥܬܐ ܪܘܚܢܐܝܬ، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܫܘܥ. ܐܠ ܕܐܢܝ ܒܬ ܚܙܬ ܐܠܗܐ ܫܚܠܘܦܐ، ܐܠܗܐ ܫܚܠܘܦܐ ܐܝܟ ܕܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܡܝܬܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܢܦܘܬܐ، ܡܕܥܘܪܐ ܝܠܗ ܠܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܡܢ ܡܫܠܡܢܘܬܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ ܠܟܪܣܛܝܢܘܬܐ. ܘܝܐ ܪܒ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܐܝܟܐ ܝܘܚ ܒܟܠܝܐ؟ ܒܥܝܚ حكمة ܕܒܪܢܫܐ ܩܪܚ ܠܗ ܘܫܩܠܚ ܠܗ ܓܘ ܦܠܢ جامعة ܘܦܠܢ جامعة، ܝܢ حكمة ܕܐܠܗܐ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܢܝ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܝܗ؟ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܓܘܒܝ ܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܒܕܝܪܐ ܝܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܗܕܟܐ ܚܕܝܐ ܠܟܣ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ: ܝܥܢܝ، ܐܘܦ ܫܐܕ̈ܐ، ܪ̈ܘܚܬܐ ܒܝܫ̈ܐ ܗܕܝܐ ܙܒܛ ܗܘܐ ܝܢܐ ܐܠܢ ܒܫܡܘܟ، ܒܫܡܘܟ. ܠܐ ܒܫܡܐ ܕܓܢܢ، ܒܫܡܘܟ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܐܚܢܢ ܟܠܗ ܚܩܪܐ ܝܗܒܚ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܩܐ ܓܢܢ، ܠܐ ܩܐ ܓܢܢ. ܐܘܦܢ ܗܘܚ ܩܪܝܐ، ܦܪܩܐ جامعات، ܗܘܢ professor، ܗܘܢ doctor، ܗܘܢ ܡܘܕܝ ܕܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܩܪܐ ܕܝܗܒܬ ܠܗ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܠܐ ܩܐ ܓܢܘܟ. ܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܐܡܪܐ: ܒܕܐܝܐ ܠܐ ܚܕܝܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܕܝܡܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܫܡܢܘ̈ܟܘܢ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܟܬܝܒ̈ܐ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܫܟܘܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟ ܝܐ ܒܒܐ ܡܪܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܕܡܘܟܣ ܠܘܟ ܐܢܐ ܡܢ ܦܪܡܝܢ̈ܐ ܘܗܘܢܢ̈ܐ ܘܓܠܝܐ ܠܘܟ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܗܐ ܒܒܝ، ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܙܝܐ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܫܝܚܐ ܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ: ܚܘܫܘܢ، ܣܡܝ̈ܐ ܦܬܘܚܘܢ ܥܝܢ̈ܐ، ܡܪ̈ܥܐ ܒܣܡܘܢ، ܘܡܟܪܙܘܢ ܘܫܪܟܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܝ̈ܬܐ ܡܩܝܡܘܢ ܘܚܝܠܐ ܥܒܘܕܘܢ. ܟܠ ܐܢܐ ܒܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܗܒ ܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܘܦܠܚ ܠܗܘܢ ܐܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ. ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܠܕܗܘ ܫܘܠܛܢܐ، ܠܕܗܝ ܣܘܠܛܐ، ܠܕܗܝ authority ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܥܩܘܒ ܩܐ ܕܝܢ، ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ ܩܦܠܐܘܢ 1 ܓܪܓܐ ܕ5: ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܠܚܟܡܬܐ، الحكمة، ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، وصايا ܕܝܘܟ ܗܘܐ ܠܗܘܢ حكمة ܩܐ ܕܝܝ، ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ ܒܘܫ ܦܪܡܝܢܐ ܡܢ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܝܝ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ: ܐܢ ܐܢܫܐ ܒܥܝ ܠܗ ܗܝ حكمة، ܛܠܒ ܘܐܠܗܐ ܒܬ ܝܗܒܠ. ܛܠܒ ܘܐܠܗܐ ܒܬ ܝܗܒܠ. ܚܪܬܐ ܐܢ ܐܙܠܚ ܓܘ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ ܡܢ ܚܘܪܕܩܢܐ ܒܘܫ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܝ ܦܪܡܝܢܐ، ܣܒܒ ܦܩܕܝܬܘܟ ܝܢ ܦܘܩܕܢܘܟ ܢܛܪܝ ܐܝ ܕܗܘܡܙܡ ܠܝ ܒܣܘ. ܚܪܬܐ ܓܪܓܐ ܕ101: ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܒܝܫܬܐ ܡܘܟܠܝ ܠܝ ܐܩܠܝ ܩܕ ܢܛܪܢ ܚܒܪܘܟ. ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܒܝܫܬܐ. ܣܒܒ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܡܠܝܐ ܝܗܘܐ ܒܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܡܠܝܐ ܝܗܘܐ ܒܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܐ ܕܒܩ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܝܠܦ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܡܬܒ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܘܪܒܐ ܝܠܗ ܘܓܪܒ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܩܕ ܓܢܗ ܢܛܪ ܡܢ ܒܝܫܬܐ. ܣܒܒ ܗܡܫܐ الشر، evil، ܡܘ ܟܐ ܥܒܕ؟ ܟܐ ܡܪܚܩ ܠܢ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܟܠܗ ܚܠܥܬ̈ܐ، ܟܠܗ مواهب، ܟܠܗ gifts ܕܐܠܗܐ ܕܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܝܡܢ ܦܠܛܚ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܦܠܛܚ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܟܠܗ ܦܝܫܝ ܩܛܝܥ̈ܐ. ܡܨܢ ܡܕܡܝܢܗ، ܐܢ ܐܬܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ ܒܚܕ telephone ܕܝܘܟ، ܒ mobile ܕܝܘܟ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ ܡܢ ܚܕ ܚܒܪܘܟ، ܘܒܠܝܓܐ ܝܘܬ ܘܚܕܝܐ ܝܘܬ ܘܗܡܙܘܡܐ ܝܘܬ، ܒܛܪܝܐ ܝܘܬ ܒܐܬܘܡܒܝܠ، ܐܬܐ ܠܘܟ، ܥܒܪܘܟ ܓܘ ܚܕ tunnel، ܥܒܪܘܟ ܓܘ ܚܕ، ܐܡܪܚ، ܡܢ ܒܡܫܝܢܐ ܝܘܬ ܡܘܕܝ، ܥܒܪܘܟ ܓܘ ܚܕ tunnel، ܡܢ ܗܝܓܗ ܣܒܒ ܚܙܝܬ ܗܘ signal ܒܬ ܩܛܥ. ܠܐ ܚܒܪܘܟ ܒܬ ܫܡܥ ܠܘܟ ܘܠܐ ܐܬܝ ܒܬ ܫܡܥܬ ܠܚܒܪܘܟ. ܣܒܒ signal ܕsatellite ܩܛܝܥ ܠܗ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܐܝܡܢ ܕܪܚܩܚ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܘܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܗܘܝ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܚܢܢ ܗܘܚ ܒܠܝܓܐ ܐܠܗ، ܟܐ ܩܛܥܝܐ ܗܝ علاقة. ܐܝܟ ܕܩܛܥܝܐ signal ܕmobile ܡܢ satellite، ܗܕܟܐ ܟܐ ܩܛܥܝܐ، ܩܛܥ ܗܘ ܐܣܘܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܒܝܠ ܒܪܢܫܐ ܩܛܥ. ܘܐܝܡܢ ܕܟܐ ܩܛܥ، ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܗܘܐ ܡܝܬܐ. ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܚܝܐ ܗܘܐ ܡܝܬܐ. ܕܐܠܗܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܐܕܡ: ܝܘܡܐ ܕܐܟܠܬ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܝܠܢܐ، ܡܝܬܐ ܒܬ ܡܝܬܬ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܐܝܡܢ ܕܓܘ ܡܬܠܐ ܐܡܝܪܗ: ܐܗܐ ܒܪܘܢܝ ܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܘܚܝܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܐܘܦܢ ܝܗܘܐ ܚܝܐ ܐܝܢܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܐܘ ܕܝܠܗ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܝܢܐ ܒܝܫ̈ܐ ܐܢܐ ܪܚܩ ܠܝ، ܩܕ ܡܘܕܝ؟ ܢܛܪܢ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܦܝܫܢ ܓܘ ܕܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܝܘܟ، ܗܝ ܐܘܪܚܐ مستقيمة ܕܝܠܗ ܕܘܙ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ، ܫܠܝܡܘܢ ܡܠܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܩܕ ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܓܘ أمثال، Proverbs، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4 ܘܓܪܓܐ ܕ27 ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܦܫܠܬ ܠܐ ܝܡܝܢܐ ܘܠܐ ܣܡܠܐ. ܐܘܪܚܘܟ ܝܢ ܐܩܠܘܟ ܡܪܚܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܝܫܬܐ. ܠܐ ܦܪܬܠܬ ܠܐ ܗܕܟܐ ܘܠܐ ܗܕܟܐ. ܢܛܘܪ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ ܘܣܦܘܪ ܪ̈ܚܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܓܘܓ ܐܘܪܚܐ ܕܡܪܝܐ، ܥܝܢܐ ܕܡܪܝܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܥܠܘܟ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܢܦܠܬ ܠܐ ܗܕܟܐ ܘܠܐ ܗܕܟܐ ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܒܬ ܢܛܪ ܠܘܟ. ܘܐܘܦ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ 86 ܓܪܓܐ ܕ11 ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܠܦ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ ܩܕ ܓܘܓܢ ܓܘ ܚܩܘܬܐ ܕܝܘܟ. ܡܠܦ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܘܪ̈ܚܬܘܟ ܩܕ ܓܘܓܢ ܓܘ ܚܩܘܬܐ ܕܝܘܟ. So ܐܚܢܢ ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܚ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܓܪܓ ܗܘܚ ܚܫܐ ܕܠܐ ܢܦܠܚ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܗܝܡܢܘܬܐ ܢܛܘܪ ܠܗ ܓܢܘܟ. ܐܝܢܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܨܠܘܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܨܘܡܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܦܪܦܠܬܐ ܕܐܠܗܐ، تدخل ܕܐܠܗܐ، ܥܒܪܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܚܝ̈ܐ ܕܝܢ. ܣܒܒ ܒܪܢܫܐ ܝܘܚ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܡܘܬܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܢܦܠܚ. ܟܠ ܥܕܢܐ. So ܠܐ ܫܩܠܚ ܫܘܗܪܐ ܒܓܢܢ. ܐܢܐ مؤمن ܝܘܢ. ܐܢܐ ܒܬ ܐܙܠܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܐܝܟ ܕܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ. ܐܬܝ ܒܬ ܐܙܠܬ ܠܓܗܢܐ. ܠܐ ܗܘܚ ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܢ ܐܝܬܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܒܩܚ ܠܗ ܒܓܢܢ. ܘܟܡܐ ܕܗܘܚ ܡܟܝܟ̈ܐ، ܟܡܐ ܕܡܟܦܚ ܠܗ ܓܢܢ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܠܗܐ ܒܘܫ ܒܬ ܡܪܡ ܠܢ. ܐܠܗܐ ܒܘܫ ܒܬ ܡܪܡ ܠܢ ܣܒܒ ܐܠܗܐ يقاوم، ܐܠܗܐ resist ܟܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܟܠܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܪܡܝ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܘܦ ܐܢ ܝܘܬ ܡܗܘܡܢܐ، ܡܡܟܟ ܓܢܘܟ ܩܕ ܐܠܗܐ ܡܪܡ ܠܘܟ. ܚܙܝܡܘܢ ܠܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܗܘܐ ܗܡܫܐ ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܕܝܢ ܟܠܢ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܘܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܘܕܠܐ ܠܟܐ ܘܕܠܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܗܡܫܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܨܠܘܬܐ. ܗܡܫܐ ܨܠܐ ܗܘܐ ܨܠܘܬܐ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܓܗܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܠܝܠܐ ܩܡ ܥܒܪܗ ܒܨܠܘܬܐ. ܨܠܘܝܐ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܒܒܐ. ܐܢܐ ܘܐܬܝ ܠܝܬܠܢ ܥܕܢܐ 2 ܕܩܝܩ̈ܐ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ. ܠܝܬܠܢ ܣܘܕܐ. ܒܙܘܬܐ ܠܝܬܠܢ ܣܘܕܐ 2 ܕܩܝܩ̈ܐ ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܗܕܟܐ ܟܐ ܥܒܕ ܗܘܐ. ܝܥܒܕ ܗܘܐ ܗܡܫܐ ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܗܘ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠܗ ܘܒܝܠ ܒܒܗ. ܘܗܝ Trinity، ܗܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܟܠܗ ܡܢ ܐܘܕܠܐ. ܐܝܟ ܕܗܡܙܡܐ ܝܘܚ ܒܣ ܬܠܬܐ ܩܢܘܡ̈ܐ ܒܚܕ ܟܝܢܐ ܐܠܗܝܐ. So ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܪܓܐ ܕ101، ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܒܝܫܬܐ ܡܘܟܠܝ ܠܝ ܐܩܠܝ ܕܢܛܪܢ ܚܒܪܘܟ. ܡܢ ܕܝܘܢܘܟ ܠܐ ܩܠܒ ܠܝ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܩܡ ܡܠܦܬ ܠܝ. ܝܥܢܝ، ܟܠܗ شرائع ܕܝܘܟ، ܟܠܗ ܦܘܩܕܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܟܠܗ وصايا ܕܝܘܟ، ܐܢܬ ܩܡ ܡܠܦܬ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܝ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܢܐ ܕܘܙ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ، ܒܝܠܦܐ ܝܘܢ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܥܡܪܬ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܝ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܐ ܝܐܡܪܢ، ܘܟܠܢ، ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܐܡܪܝ، ܕܘܟ ܒܩܪܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܦܪܡܘܝܐ. ܐܚܢܢ ܩܪܚ ܠܗ ܘܩܪܚ ܠܗ ܘܩܪܚ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܠܗ ܓܪܓ ܛܠܒܚ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܓܪܓ ܛܠܒܚ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ. ܐܝܢܐ ܦܬܘܚ ܠܗ ܠܒܝ ܩܕ ܦܪܡܝܢ ܠܗܘܢ، ܩܕ ܦܪܡܝܢ ܠܗܘܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܕ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܐ ܓܢܝ ܗܘܝ ܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܦܝܕܐ، ܐܠܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܫܡܥܝ ܠܝ ܐܝܡܢ ܡܠܦܢ ܠܗܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܪܝܐ ܡܠܦ ܠܢ، ܣܒܒ ܐܢܬ ܩܡ ܡܠܦܬ ܠܝ. ܟܡܐ ܚܠܝ̈ܐ ܝܢܐ ܠܫܡܘܟܬܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܗܡܙܡܢܘܟ ܒܘܫ ܡܢ ܕܘܫܐ ܠܦܘܡܐ، ܡܢ ܦܩܕܝܬܘܟ ܒܬ ܦܪܡܢ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܣܢܝ ܠܗ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ، ܣܢܝ ܠܝ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܒܘܚܬܢ، ܝܥܢܝ ܕܫܪ. ܝܥܢܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܩܕ ܒܥܝ ܐܡܪ، ܝܥܢܝ ܫܒܘܩ ܡܬܚ ܠܗ، ܟܡܐ ܕܘܫܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܘܫܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ ܕܐܟܠܬ ܠܗ ܡܢ ܛܥܡܬܐ ܕܝܘܟ ܝܢ ܫܕܬ ܠܗ ܓܘ ܕܘܫܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܐܝܢܐ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ، ܐܚܪܢܐ ܟܕ ܥܒܕܐ ܝܠܗ توصيف، describe ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܒܥܝ ܡܠܦ ܩܐ ܕܝܢ ܐܝܟ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܚܠܝܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܐܡܪܢ، ܐܚܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܐܟܠܚ ܐܝܢܐ ܡܪܝܪܘܬܐ ܠܐ ܐܟܠܚ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܠܝܐ ܡܚܒܚ ܠܗ، chocolate ܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܪܝܪܘܬܐ ܠܐ ܡܚܒܚ ܠܗ. So ܐܝܢܐ ܒܥܝ ܐܡܪ ܩܕ ܕܘܫܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. So ܩܕܡܝܬܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܐܘܪܝܬܐ ܡܦܠܚܝ ܗܘܘ ܪܒܐ ܕܘܫܐ ܘܚܠܒܐ، ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘ غذاء، ܗܝ ܡܐܟܘܠܬܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܬܐ. ܠܐ ܐܝܟ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܢܦܝܠܐ ܝܢܐ ܒܥܝ ܐܟܠܝ salmon ܘܠܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܡܘܕܝ ܘܐܘܐ ܐܝܬܢ vitamin ܡܢܕܝ ܦܠܢ ܓܘܗ. ܠܐ، ܐܢܝ ܩܕܡܝܬܐ ܐܟܠܝܬܐ ܝܗܘܐ ܦܪܝܫܐ ܒܘܫ ܝܗܘܐ ܨܠܡܬ ܦܓܪܢܐܝܬ ܡܢܝ ܘܡܢܘܟܘܢ. So ܒܥܝ ܐܡܪ ܩܕ ܕܘܫܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܕܝܗܒܠ ܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܘܝܕܥܝܬܘܢ ܕܘܫܐ ܙܐ ܝܗܒܠ energy، ܝܗܒܠ ܚܝܘܬܐ، ܝܗܒܠ طاقة ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܪܢܫܐ ܡܪܝܥܐ ܝܠܗ، ܩܪܬܐ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ، ܚܙܬ ܒܫܩܠ ܚܕܟܡܐ ܕܘܫܐ ܒܕܪܝ ܠܗ ܓܘ ܡܝܐ ܡܢ ܚܕ زنجبيل ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܡܚܠܝܬܐ ginger، ܩܕ ܐܢ ܝܠܗ ܡܪܝܥܐ ܩܕ ܒܣܡ. So ܝܗܒܠ ܗܘ energy. ܐܝܢܐ ܥܡ ܕܐܗܐ ܟܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܐܟܘܠܬܐ ܕܝܗܒܐ ܚܝܠܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܝܢܐ ܗܡܙܡܢ ܕܝܘܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܝܝ ܡܢ ܕܘܫܐ ܕܝܗܒܠ طاقة ܩܐ ܦܓܪܝ ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܢ ܚܝܐ ܝܘܢ ܐܢ ܡܝܬܐ ܝܘܢ ܠܝܫܘܥ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ. ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܚܢܢ ܟܣ ܝܫܘܥ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ. ܩܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܘܬܐ ܘܚܝ̈ܐ ܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. So ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܒܥܝ ܐܡܪ ܩܕ ܦܓܪܝ ܐܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ. ܐܢܐ ܝܠܗ ܗܝ ܪܘܚܝ ܕܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ. ܕܘܫܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ ܪܘܚܝ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܩܕ ܗܘܢ ܐܢܐ ܩܘܪܒܐ ܠܓܒܐ ܕܝܘܟ ܘܡܚܒܬܐ ܕܝܘܟ. ܘܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܟܡܐ ܚܠܝ̈ܐ ܝܢܐ ܠܫܡܘܟܬܐ ܕܝܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܘܟ، ܒܘܫ ܡܢ ܕܘܫܐ ܠܦܘܡܐ، ܡܢ ܦܩܕܝܬܘܟ ܒܬ ܦܪܡܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܢܝ ܣܢܝ ܠܗ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܒܘܚܬܢ، ܝܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܝܠܗ ܠܐ ܒܣܡܬܐ. ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܡܓܕ ܝܩܪܒܢ ܐܠܗܐ، ܫܒܘܩ ܡܬܢܐ ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ. ܟܡܐ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܒܚܝܐ، ܠܐ ܚܙܚ ܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܝܗܘܝܐ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܝܗܘܝܐ ܐܝܟ ܕܘܫܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܢ، ܣܛܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ ܚܠܝܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܚܛܝܬܐ ܥܒܕ ܠܗ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܝܠܗ ܓܢܒܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܩܛܠܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܗܘܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܚܠܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܫܗܘܬܐ ܕܥܝܢܐ، ܟܠܗ ܐܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܢܦܠܚ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܝܪܓܫܚ ܒܓܢܢ. ܟܐ ܚܙܚ ܠܗ ܩܕ ܚܛܝܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܓܢܓܙܢܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܡܣܠܝܐ ܝܠܗ. ܘܐܢܐ ܗܡܫܐ ܐܡܝܪܐ ܝܘܢ، ܘܐܝܟ ܕܝܢܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܒܘܫ ܗܘܢܢ̈ܐ ܡܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܚܛܝ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܣܢܐ ܩܐ ܚܛܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ ܚܛܝܬܐ، الخطيئة، sin. ܐܠܗܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܡܢ ܣܛܢܐ ܝܬܝܐ. ܘܐܠܗܐ ܝܠܗ ܕܪܩܘܒܠ ܕܣܛܢܐ. So ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܩܕ ܢܦܠܚ ܓܘ ܐܝܕܬ̈ܐ ܕܣܛܢܐ. ܐܠܗܐ ܟܐ ܒܥܝܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܐܘܦܢ ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܛܝܬܐ ܟܐ ܣܢܝ ܠܗ. ܣܒܒ ܠܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܢܦܠܚ ܓܘ ܐܘܪܚܐ ܕܣܛܢܐ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܘܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ مشيئة ܕܝܗ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ ܕܝܗ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ إرادة ܕܝܗ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ will ܕܝܗ، ܩܕ ܒܥܐ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܪܝ ܘܦܪܡܝ ܘܕܥܪܝ ܠܓܒܐ ܕܬܝܒܘܬܐ ܘܠܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܕܟܐ ܐܠܗܐ ܒܥܐ، ܠܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܒܡܘܬܐ ܕܚܛܝ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܒܘܚܬܢ، ܡܢ ܟܠܗ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܒܣܡܬܐ ܐܢܐ ܪܚܩ ܠܝ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܬܘܒ، ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܪܓܫ ܘܕܥܪ ܠܓܢܗ، ܐܝܟ ܕܐܢ ܡܪܝܐ ܟܐ ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܪܒܐ ܚܛܝ̈ܐ ܝܢ ܗܘܐ ܡܪܝܡ ܘܝܢ ܗܘܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܒܣܡ ܠܗܘܢ ܡܢ ܡܪܥܝܗܝ ܘܒܘܣܡ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܕܝܗܝ، ܦܬܚ ܠܗܘܢ ܥܝܢ̈ܐ، ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܐܝܟܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܘܗܕܝܐ ܐܝܟܐ ܝܘܚ. ܟܐ ܦܠܛܚ ܡܢ ܚܫܟܐ ܠܒܗܪܐ، ܝܬܚ ܡܢ ܕܗܝ ܣܢܝܬܐ ܘكآبة ܘdepression ܘܝܬܝܒܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܘܣܩܝܕܐ ܘܥܓܙ ܘܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܟܐ ܦܠܛܚ ܠܚܕܐ ܚܕܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ. ܐܝܟ ܕܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܕܥܒܝܪܗ ܒܝܬܐ ܕܗܘ ܥܫܪ، ܐܡܪܐ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܒܚܕܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܘܟ ܘܥܒܪ ܓܘ ܒܝܬܟܝ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܚܕܘܬܐ ܟܐ ܙܪܥ ܬܡܐ. ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܐܝܡܢ ܕܩܒܠܬ ܠܗ ܓܘ ܠܒܘܟ ܘܩܒܠܬ ܠܗ ܓܘ ܠܒܟܝ، ܩܒܠܬ ܠܗ ܓܘ ܠܒܟܝ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܚܝ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܫܘܚܠܦܐ. ܟܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܝܫܝ ܫܘܚܠܦܐ. ܐܢ ܝܘܬ ܡܣܟܢܐ ܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܘܫ ܕܘܠܬܡܢܕ، ܒܘܫ، the richest man in the world ܒܬ ܗܘܬ، ܩܐ ܓܢܘܟ ܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܗܕܟܐ. ܐܢ ܝܘܬ ܡܪܝܥܐ ܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܓܢܘܟ ܚܝܠܢܐ. ܐܢ ܝܘܬ ܓܘ كآبة ܒܬ ܦܠܛܬ ܡܢ ܕܗܝ كآبة ܕܝܘܟ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܫܪܐ ܓܘ ܠܒܐ ܕܝܝ ܘܓܘ ܠܒܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܦܪܩܚ، ܪܚܩܚ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܒܝܫܬܐ ܘܐܬܚ ܠܓܒܐ ܕܐܠܗܐ ܘܢܛܪܚ ܠܗܘܢ وصايا ܕܝܗ ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܐܕܝܘܡ ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕ119، ܩܛܥܐ ܕܡܝܡ، ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܕܡܝܡ، ܕܝܠܗ ܫܪܘܝܐ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ97 ܗܠ 104. ܐܝܬ ܠܝ ܣܒܪܐ ܒܡܪܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܬ ܗܘܚ ܐܝܟ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܩܕ ܩܒܠܚ ܠܗܘܢ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܗ ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܩܪܚ ܠܗܘܢ، ܐܠܐ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܠܒܢ ܗܘܝ ܘܩܪܒܢܚ ܠܡܪܝܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܘܒܣܪܣܬܘܬܐ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܡܟܡܠܢ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ، ܒܬ ܥܒܕܢ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܢ ܩܕ ܡܟܡܠܢ ܠܗ ܡܙܡܘܪܐ ܕ119 ܗܠ ܗܝܓܗ ܕܡܛܢ ܠܒܝܬܐ ܕܬܘ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܡܢ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܩܛܥܐ ܕܬܘ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܓܒܢ ܡܙܡܘܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܢ ܡܪܝܐ ܝܗܒܠ ܠܢ ܚܝܠܐ ܘܚܝܚ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܬ ܥܒܕܢ ܠܗ ܒمشيئة ܕܐܠܗܐ، ܝܢ ܒܪܙܝܐ ܕܡܪܝܐ. ܨܠܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܒܘܬ ܕܝܝ ܚܛܝܐ ܐܝܟ ܕܝܘܢ ܛܠܝܒܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܘܐܢܐ ܙܐ ܒܬ ܨܠܢ ܒܚܛܝܘܬܝ ܒܘܬ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܠܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܢܨܪܝܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.